Achinyami shi akemi qo lo pini shi akeu ye. Iu lokümsü tsa lakhi kini shi küsajeni shi ani. Ishi nono pastor shi akeu. Wo ishi na ku shi ani na. Ningu ku shi lem mla mgha ilai lo ko lo ni ite puta le ngo anje kumo kenya. Nono pastor shi akeu no kishe ku khemi me na o shi ani lamta. O commitment asha aung tsa kida khije kümsü shi pu ju mlai ta pu ju pu na mlai ta mnya lamta. Ine shi ashla government department la khije msha yo niri she muzla khije men ichen mlai ta be pa nya lamta. Ikyo pastor mqo likhi na imani kashi kümsü. Nye temu tsimi shana ngo bile pinche. Pastor mqo likhi na imani kashi kümsü. Ikemu kijem shana, kinyem shana, victim shana, shiktim shana, khukrum shana, pastor mgiu che kyo kona giu chen kya. Nye ve ta kuye. Ya shi kümtsa khan kya pipi kyu ku. Nono Bible pipi pa ni ne secular la nye nye ka nye history pipi kya ka ti. History le ni pnan na. Nono theology le pnan na. Ikem ko na la no giu ve nya. Ko na la no msa ve nya. Msa ve pnan ke nya. Ko na la no msa ve nya. Ashi ngu na la ahung. Ahung tsa. Kutolo mlai tha pono. Timkhal masa jono mlai tha jono. Shilo ana shilo ama nam no mo ne tipila niye layman believer ke ni pa ko experience ja mo ke ke. Ki ki ju sha nam no mo sa ne she. Ikyo, msa kyo, gyo ha kyo, tipo ye. Khilemo mlale, kocho phekelo. Khilemo mlale, kocho phekelo. Nomo ne shile ngwa kyo ye, nimo stakeholder, major stakeholder kenya nya nya believers ko nya. Nya nya taxpayer kenya nomo nya. Kyo nomo ni sima shimlam. Küpülüm gava kusho pastor shinjana. Ike, ishi sim zümülu jagela. Nomo ye küpülüm ko ye ku kümsü chenye pi believer ko ye. Kü believer ko ye atkhu daulo ki polo ku kümsü anan kya pila pi kümsü chenye mo kya. Kano no mtsimishi che ningo ye theologian che ningo pastor shan che ningo asha ngo no mlan che bitik da kümsan che o tla kil kim no ngo lolo ye ningo no kütsi che den küpülüm ko ya ta kish kümsi che nja pla. Ningo pi pi che nja ningo pi psa che nja ningo pi kül che nja ningo pi kül che mo ja pla pi no kümsi che nja mo ja pla. Ni no float po kümsi che. Simiu context la. Simiu context la. Ike tighono. Kütsa anya pyu likhi shitkelo. Ahung tsa iki kütsa kelo ashi hipona. Inave thala kyu kiklaya. Ntem gari fan shi su mana pa ya. Ahung tsa ye non nim shon. Aki khala na shon na nim sangi de nya ka shon na nim sangi. Ikemu. Kha kyo khe pole klemo major stakeholder ko believers ko ke. Tipa ko kümsi ye khila chenje la tipa ko kümsi la nye. Pastor ko nye, reverend ko nye. Ampem ko nye, sakpem ko nye. Nighi ni kümse pinke hi pikyona alos kenu. Nuli thivile pe moke. Ningo pasna. Ningo pazana. Hulana kübabe hakyo, hulana kütsibe hakyo, ishi nono hile ampemi shagyo na. Ishi nono hile odoglo ki shagyo na. Igana kushol gelina. Hipna hakyo ke. Iketona nyanono pe moke. Nyapana pe moke. Kakuna pe moke, kikuna pe moke. Ikemo. Inave thala kyu ye sim yagla achinya tsala küpna kyu ye. Ntsimi sha reverend missionary ko ba na kena. Ako le ambem ko na kena. Ike ishi ye puta shele khakha ke ahop na nin ke pe. Theology phimo ke ko na, ni to ke ko na. Interest ana. Lo pa ko le mlai tha ke ko mo. Tutu putu wa na. Ike tipau shi pivisa ankeu ye, mlale mo vang. Eghono complex kuchoi lo vang. Eghono complex vang tipau ye. Ike nye nye tipau sala, ishi pin shanya. Shi pivin kyo no, shi pivisa masa. Ike mo, pile he, ashilem la itha kemi lono ngole, acho sha kemi kaha kyo na ban kyo to na ngi ne pin kyo ye. Ado shetsü masa. Theologian pa ado shetsü masa. No wa kumsu ju pile kumsu ju le ne. Kumsu ju masa. Tsa ke pile tsa masa. Ampe akhe ko ba. Akhe nan ko pung ko anya ne pi. Ka psa je ne ne ju pui tu na. Ike, kumsu ju ke bugai. Ampemi nei lo kuchou Christian principle küdau no kumo püzü na, ipulo küdau no, ishi küdau no, ina chighin keshi, ina sichighin keshi küdau no, iwi interest le nei lo sa pia va patme. Külana thumkya, ashiru thuma, ungu thuma ke. Ikenine shive thalukeye, isha ampemna tuchukhu, tuchukhu, mlakyu tukhu, shaghi yep tu ikhani. Ikenongo ghi, lere kümsü kujuke bagan kenya. Lere kümsü kuju masa nanya. Ike tono. Pochini, pochini, kibu kumo. Critically analyze masa nanya. Kuamu akwa ya mambao principle ku kena tipau base puna iya chinya tsa leke kumupuna ku ku lema. Nigo tourism department rules ana. Rules tipau ya javan section shan juku. Kugo na ampemi na agoshi papulo kuda na pau interest kuda na selfishly akwa oli chitwenge na. Akwa oya kai boy khan tono. Tigang ne boba tono. Tigang ne khala tono. Ike ampemi qo, pastormi qo, reverendmi qo, nongo ti kümsü masa kine.